Iyâ, dâ' iyâ rassana mon rèng malarat rè. Ngarè' padi la sakè'an kabbhi. Tabalsem jhâ' bân malem. Oh, rè. Tokang ngedrap tèngkan ghun, yâ la bânnyèl ngèmbal apa'an. Nengnga' rèya la. Aku bâi YouTube ta' dhuli viral, yâ. Dimma. Abâ' la rep-ngarep bâjârân malolo dâri YouTube, yâ. TikTok. Yâ, la busen ta' ghârâ ko' la sè lako ngarè' padi rè. Aku kerodo'an. Dâ' remmè sè kèra viral, yâ? Video YouTube bi' TikTok rè. Pola rembhâkna ka Sukri, Sakur, yâ. Purno pola bâdâ. Nyarè video sè wah-wah, yâ. Sè ghâbây viral, yâ. Bulu. Jedot. Oh, iyâ la. Tar basecamp ko' la. Rembhâkna jiyâ ko' la. Oh, sabâ', sabâ' lu bânge balsem. Lebur TV. Iyâ la. Abis. Mama, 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 ayo. Mak, teng. Wah. Gagah. Bâi, mama. Ai. Mama, mama, lalu, ya. Bâi. Aduh. Bâi, iyâ. Gunung. Sè satèya bhâbâng sè larang, cabbhi sè modâ. Terus? Prabân sè larang, pangorbi modâ. Eh, iyâ, lho. Wah. Udah gunung ukur, ya, Raja. Wah, kok ghâbây konten nga', iyâ. Mbak, Juk, ghâbây konten nga' iyâ. Iyâ, konten apa ra sè teggu, ya? Ya, rè. Ya, TikTok, ya. Kon mapan sekali. Iyâ, yo. Pongguan kena. Oh, iyâ. Gunung. Eh, iyâ. Bu, bu. Eh, mak viral, yo. Iyâ, iyâ. Oh, iyâ, viral. Viral, ya. Eh, iyâ, riang, ko' kan ketepa'an dâ'enna' rè kan rembhâk ka riang, ko'. Ya, masalah konten YouTube bi' TikTok, apa-apa. Dâ' remma mè' tadâ' viral sekali? Dâ' remma can, Bos? Ya, kira bener viral, terro ya. Viral la, anu, kodhu bâdâ binè'an. Iyâ kan, molaè ngadâ' tadâ' binè'an sekali, lho, ya. Iyâ. Mamar, ya, lho. Nga' mamar. Iyâ. Arapa, Jo, yo? Kan bisa menarik perhatian. Wujud rèng lalakè' bâi nèngghâ langsung teplesot, teplesot kan. Teplesot. Iyâ, coba, woi. Lekka menarik perhatian. Iyâ. Perhatianna bânnè ghun pèra' ghun sè nèngghu, makè bâ'ân menarik, Mas. Menarik apa, Jè? Can perhatian. Oh, iyâ. Mau dia? Iyâ, dapet sira. Ya, enggak, lah. Ya, mon ta' bisa, ya, umpama tandâ' ra, Mama, ya. Ghâbây konten apa polè, yo? Anu. Kira viral, lho. Apa, yo? Anu. Dâ' remma'. Dâ' remma', ya, jago bentak, ah. Apa, ro? Apa? Buka buku. Oh. Ni. Ngaji. Lo. Lo. Dâ' remma' ngaji? Pelat. Oh, pelat. Pelat. Iyâ. Bener, Mak. Kan nyaman. Iyâ, pelat. Bisa kèya. Lah, salan deh, iyâ, Wak. Lah, salan. Iyâ, alif dâ' pelat. Dâ' kotona. Alif dâ', alif patah A dâ' iyâ. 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 Nga' ruwah. Keng dâ' remmè, ya? Nah, kan pelat. Iyâ, bisa jadi. Padâ iyâ, konten rèng abojong, iyâ, nuan-nuan dâ' ro, iyâ. Nga' jiyâ kan, ya, anu ghâllu, dâtè persetujuan letosan. Letosan umpama endâ', kan nyaman. Iyâ. Rembhâghân. Iyâ. Arè Purno dâ' emma, ma' tadâ' Purno? Tao. Tadâ' mulai belok, Cen. Po, ngerem lu, ah. Paling tedung. Tedung. Kelakon terus, oh, ya. Bener. Ya, cok, bân-abân mella'. Ba, dâggi' kol 12 malem ro jâgâ la. Oh, ada dâggi' gân lagu la, dâggi'. Gân lagu. Iyâ, gân lagu la. Iyâ, tèngghâl la ta' la. Dâggi' kol 12 abân tedung. Marè maghrib jâgâ, ngakan, tedung polè terros. Nyaman, ngakan tedung, ngakan tedung. Jâ ta' bâjâ. Anu, ngedhing la jâgâ. Oh, iyâ. Atangèng gân lagu. Mayo. Oh, endâ'. Letosanè rembhâghi kowe konten, yo. Ya, mon enggak, ngaji, ya. Keng sè nomor sèttong, paburu, mangok paburu ka mama. Yo, iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ. Kan tadâ' anu sakali, dâ' mon kadâ'. Iyâ, mangok mama. Ah, tèbâng ki bân prabân, iyâ, dâ' ro. Iyâ, mon prabân, ta' lebur. Engko' ta' bisa tek-ngotek, yo, dâ' ro. Iyâ, Bâ', engko' soal, nyaman. Soal apa? Satèya rè bhâbâng la sè larang, cabbhi sè modâ, Ri. Bâ', iyâ, Bâ', Cèn, kalau ta' osa cabbhi. Lah iyâ. Modâ yang cabbhi. Lah, parabân sè larang. Pangorbi modâ satèya. Siapa tuh? Iyâ. Iyâ. Eh, iyâ. Ini majâr nggak Hah? Eh, bâli embu' di sawo. Oh, iyâ, tèngkan. Dan mantar aja. Mayu la. Entar, yuk. Ya, mayu. Iyâ. Kalau aku bâdâ jam gini, yuk. Mayu. Yuk. Arè. Oke, Bu, ya. Bok. Iyâ, oke, Bu, ya. Boleh tosan pola bâdâ roko' marèn. Iyâ, iyâ. Iyâ. Mai lah. Ma' sè osong pajak, rè. Boy, Din. Dina, anu ta' padâ bibabu, ono, Jo. Bisnis dah, Oh, iyâ, ya. Mau papa ada taring ta' campur. Dorong, nih. Oh, iyâ. Iyâ, lah, mai lah. Wah. Eh, buka lah, Bang. Eh, langsung toju', toju' lok-celokan, Jo, dia. Iyâ. Bocil culin apa? Toju' lu lah, toju', toju'. Nak, nak, Bang. Nak. Mara, tuh. Oh, dina. Lesan. San. Oh, dina toko abojong ya, toko abojong dina lu. Perang nggih buru rese isa. Dina lu. Yum, male tas. Boyare lah. Sapa nyuro toju'? Sapa nyuro bocot? Bo, jâ' buka, Le. Buka dulu, Le. Teko jelek temu. Nani? Meri, ya, rè. Orang keluar, Cimande. Keluar, nah, kan. Kur, Kur. Kur, Kur. Kur, Kur, aku sini. Beres, Kang. Engko'. Oh, alhamdulillah, Kresma. Bo, bo, bo. Apa? Lo, orang anak kan boleh dhisa. Hah? Bo. Oh, ya. Ma' ta'. Apa? Bâ, apa, Le? Coro melis dâ' iyâ, ko'. Wis lah, tel, kok, Ban? Main pisan. Lah tel-potel lah, jangan kita tabri rokokan. Lah tel-potel lah. Rokokan. Iyâ. Oh, mau nambang, Mas, ya? Hei. Mau tanda, Mas, ya? Aji. Lihat, ah. Ada aku. Betten melulu, ya? Oh, wah, iyâ. Lah, iyâ betten melulu, deh. Dina lah. Alhamdulillah. Iyâ lah, papareng. Mesel lah. Nah. Apa polè, apa ya? Ada nak. Anu, Le. Boleh saya kembok, Boleh, Ibu, saya Angin kembok. Domba, moy namoy. Dia boleh ta' penting marèn. Iyâ, mana penting. Iyâ, padâ teh ombâ'. Penting. Dâ' remma. Marè anu. Apa ombâ' itu ada yang tsunami. Benja padâ teh ombâ', saya tidak jadi tasè'. Oh iyâ, bhender, Ban. Mon banjir bâdâ. Adâ', adâ'. Tadâ' ojhân, dah. Oh iyâ, nèmor. Bâdâ parao, bâdâ bâto. Terus? Bâdâ parlo napa ka'dinto? Oh. Iyâ. Ghâbây, ghâbây. Apa ya? Sini deki lah. Oh iyâ, sè malarat. Bo, Lè'. Waduh, ghâbây sedih, apa ya? Apa ya, bantah? Iyâ, iyâ. Kan iyâ. Dai, senek kelesan. Dari mana, dari mana? Nèka kan, anu, ghi' bhuru marè rembhâk kaulâ lo-tellowan nèka. Iyâ, iyâ, iyâ. Lè', konten neng YouTube bi' TikTok ro mè' ta' lem viral-viral can na'-kana'. Oke. Ghi' ngabâssaghi konten sè laèn karo, sè viral-viral karo. Bâdâ binè'na sanèka karowa. Kan, nèka kan sobung sakalè molaè dâ'-adâ' sanèka. Pas na'-kana' soro nyarè binè'an sè hot-hot sanèka. Apa? Bâ, dâ' remma? Ella, Cong, ngajhi, Cong. Bâ, dâ' remma? Apa? Ma' lè viral. Ta' osa. Ma' lè terkenal. Viral, viral apa mon ngajhi? Ta' osa, jhâ'. Subscriber ma' lè nambâ. Ella, dina. Nyatot. Ai. Dina sedikit demi sedikit, Cong. Dina ta' osa ngangghuy ngajhi, jhâ'. Mbok. Sedikit demi, ya, sedikit. Mon bisa sih, mon bisa. Dâ' remma? Sè anu ro ngangghuy deh, ngono lo. Bo, laèn, iyâ. Iyâ, laèn. Apa? Rencana noro' layar biru ngajhi. Lah, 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 bisa jauh lah. Lah. Ini apa sabar? Tao, apa mon sabbhâr? Iyâ, tèngkan. Mon anu, Lè'. Umpama anu ra la, aghâbây konten ngajhi keng la sala, dâ'iyâ ro. Bâ, dâ' remma? Tolè, Jo. Pelad, dâ'iyâ ro, Lè'. Apa? Masa ngurus agama, kan? Boy, tolè. Tolè ki. Masa ngurus syariat, bhender. Iyâ, iyâ. Alah. Mampir jatuh. Oh, iyâ. Arèya kita rèya buat video sè sakèra orèng terhibur, terhibur sè alami dulu, ta' osa ghâbây-ghâbây, yâ. Oh, iyâ, iyâ, ra. Iyâ, masalah viral ta' viral, bâcaan Allah jiyâ la sè ngator. Iyâ, iyâ. Ta' osa ghâbây sè anè-anè rajâ la pokon. Iyâ. Sè penting abâ' kita rè tim Ngakak berusaha dâ' ruwa. Oh, iyâ. Ta' iyâ? Ah, iyâ. Ta' iyâ, Bur? Ta' iyâ. Ta' iyâ, Sok? Dinna' ko' tekka ngarè' padi pada Pak Mandeman sini la sokkor la iyâ, Lè'. Iyâ. Lopot. Anu iki perlu lopot, yo. Nak bisa deh iyâ, yo. Ta' tao. Lupa ya, Bur. Iyâ, iyâ. Dek meriang. Ayo, boleh, Sok. Ngobrol ya. Hah? Bârâmpa kalè ta' noro' syuting, Bun? Wah, lo Bun, Gur. Sama boy, Bun. Tegul. Oh. Berapa kali? Oh. Berapa kali? Bânnya' kalèn. Dâmma, Bun? Ngajhâk syuting, ro, anu. Mau temu dalam tuh, kere kali, no, Bun. Setia, setia tak kepek, ya? Iyâ. Ta' kepek. Ini ta' kepek, ya. Takepe', takaè'. Nyangsang, nyangkèng. Babilen, wo. Dâmma? Jhâ' èyentarè ka bungkon bân tadâ'. Engko' iyâ, dâmma. Tadâ'. Ya, ta' bungkos èyentarè. Bâ iyâ, keng ta' nyarè bâ'en, jhâ', Cen. Mon nyarè bâ'en, posang. Apa ya? Bâ iyâ, apa bân sè nyarè? Kulakku. Oh, bhender. Adâ' emma, bân? Hah? Dâmma? Ta' dâmma, yâ? Dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, kana', yâ. Dâ' remma, Lè'? Engko' tao bâ'en jhâ' la. Dâ' remma? Yâ, ta' patè sabbhâr, iyâ kan, yâ. Iyâ. Jangan ngecolon, Gur. Wah, matè. Iyâ. Dâ' iyâ, kana'. Pas sabbhâr, yâ. Heeh. Arèya pastè bâdâ sè viral, yâ. Ta' kèra ta' viral. Iyâ. Tekka la video, coba, apa adanya tadi. Mon ghâbây kasus pola, yâ. Oh, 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 Boleh. Kasus apa, yâ? Kan pencabulan. Ayo, kok berselebur, wah. Wah, kan lekkas, Cok. Wah, lekkas viral, yâ. Wah. Wah, ya, iyâ. Pengeluar aja artis, ya, Bun. Iyâ. Cek anu, Cok. Pendem, ta' ya. Ya, ko' benjo. Pendem. Wih, kalè. Ta' ya, ko' bi' tim Ngakak benjo. Ghâbây kasus. Ella, ta' osa ghâbây video nè-anè. Ghâbây video sakèra ta' menyinggung orang lain, dâ' ru. Oh, iyâ, Lè', iyâ, iyâ, iyâ. Loco sè alami. Artèna loco yang tidak menyinggung orang lain, ta' nyakè' atèn rèng laèn, dâ' ru la. Ngèding, Juk. Ngèding. Oh, iyâ la. Ngèding, Bur. Ngèding, Bur. Ore, berarti ta' patè ngèding. Iyâ, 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 bhender. Kur, Kur. En. Adâ', wah, nyamar ore, dinna' ore. Kancan. Cuk. Apa, nyalè bân dinna'. Oh, dinna' ra la. Iyâ, dâ' pokon, pokon, ko' ta' setuju mon bâdâ video sè sak-rosak tim Ngakak rèya, yâ. Iyâ, iyâ, Lè', iyâ, Lè'. Apa adanya la, dâ' ru. Ta' osa binè'an berarti. Ta' osa. Ta' osa tambâ aja dah. Asal aja, iyâ. Ta' osa. Ta' osa, iyâ. Ta' osa tambâ, sè penting ngorangè, Di. Boh. Ngorangè apa, Ji? Oh, terlalu lè'èr. Bâi, maksudnya ngorangè anu ruwa, maksudnya bâjâna ta' syuting, terus syuting, kan ngorangè. Oh, iyâ. Iyâ. Iyâ, oh, iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ. Punya syuting, parah lah. Iyâ. Lah, kopi jhâ', Lè', dâlem, oh, Lè'. Adâ', adâ'. Bâ' rasa, tao, rasa mulai lah, kopi. Rasa mulai lah. Adâ'. Ya, ki. Oh, sabâ'. Rasa mulai lah. Bo, bo. Eh, yo, ojo. Pokokna jhâ' ghâbây video sè anè-anè. Bo. Mulai, mulai, mulai. Adâ' kopi kan? Adâ', adâ'. Ta' tingon kan, Surya. Adâ'. Bo, iyâ. Mulai, mulai. Bo, marè ke teko. Bo, bo. Iyâ lah, Lè'. Molè, molè, Lè'. Iyâ lah, Lè'. Dâmma korè', Lè'? Mai lah, Kur.